Ka Batesi TV, la wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors ha Laitkor ni Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingkhang dam kaba 36 kynta lynter ha sor Jowai ka la poi sha kaba kut ha ka janmiet jong ka 27 tarik u bnai Ïaïong 2022, khlem kano kano ka jingjia, namar ka jingïatreilang jong ki paidbah ban pynbor ïa ka sorkar jylla ba kan wad ïa ka jaka theh ñiut na ka bynta ka sor Jowai. U Waheh Shnong u Bah Ajoy Lywait u la ai khublei ïa baroh ki dorbar shnong bad ki paidbah kiba la ai ka jingkyrshan ïa kane ka jingkhang dam ïa ka shnong ka thaw. U la ïathuh ruh ba ha ka sngi Palei ka 28 tarik u bnai Ïaïong 2022, ha ka por 8 baje mynstep, kin leit pynsngewthuh sha baroh ki trai dukan bad sha ki nongshong shnong ba kim dei satia ban bret pathar ïa ki ñiut ki ñier, hynrei ban rah sha la ki jong ki ïing ki sem. Kwah u e khublei ya ki, Synjuk Waheh Chnong wa da ya krehlang wa i, ya snoh kti lang wa i, da rum toh direct leh support de ki i, kamjooh leh ka dorbar chnong Ladthadlaboh, New Hill, Chutwakhu, kiwa da ya snoh kti lang de wei khang chnong ki. E khublei leh ya kini ki association yong ki kari kamai, toh tourist taxi, ini ki sumo, ong mi kari bojai ki local taxi, kiwa da chi pata lang i, deiwa dam ki kamai, la bek ni ka kam jam i. Kamjooh leh kini ki seng yaw, ki nongchong dai, ki nong wa lai luti, waroh ki nongchong chnong ha chnong Jowai, wa da ong ba da snoh kti lang ko i. Ha wa da ni ka kam i da man ko jop, ka 36 kynta da man ko jop. Tæ boi, sa wi tæ kyrpad ne ya kini ki nongchong chnong yong ka Jowai ham sñiawpher ki i, wa da wit ha kini 36 kynta wa da wit ka kam ka jam ki, wa em kini khang chnong, na ka liang nga ka Waheh Chnong. U pynpaw ka jingsñiaw ki ha nga ham sñiawpher, ba kani leh ni jingbha lang ni waroh lang. Ymtoh yong i Ïawmusiang da ya ka chnong Jowai i waroh hi. Yow yoh i ya katæ ka hok yong i, ka thaw noh jhep wa paka, wa pura, wa waroh. Waroh ka chnong Jowai i, i chong hapoh ka Jowai Town i, yow yoh i pynemkam. Tæ yoh i ka meeting wa yong ki dkhot yong i, hei wa da chim i katu kani ki rai, hei toh wa u leh. Khamtam step ka sngi, heipor 8 waje step, daw ya meet lang i, yow ya uni kini ki thaw yaw wa em hapoh ka dong chnong yong i, yow pynsñiawthooh ya ki bru chaphang ka khooid ka jngiar. Kam ym hoi noh pathar ki jhep, hadien wa da dep dai ro chi sngi, wa ka jhep ymtoh noh ki ka chwa yoh. Khamtam kani ka thaw man hapa cha DC office, man wa em ka main road, katæ lada noh jhep ki, ye ko block, ye ka i ka man, ini da boon ki traffic jam kiwa mih dei bor kiwa noh jhep ki bru ti. Sa kawi toh, hei toh wa ka i da em ka rai leh wa next step thoh i cha Chief Secretary, Chief Secretary yong ka state, hei ka man u e direction ka yong DC. Hei toh kani, ka pynchmat ka kani kam hei toh ka thaw noh jhep yong i. Namar kamwa tip i, tu sngi ni, pura da ka khubor tip i ka, toh kitæ ki hynñiaw chnong na kitæ, ynru chnong ym pyrchah ki, provided da sorkar ye pynbiang ya ka. Ong me u leh itæ u em kam ka kam ka Solid Waste Management Rule 2016. Tæ i yoh kyrmen ni wa ka Chief Secretary lang ba kam ko pait ya kini ki. Ong ba yoh hapoh yong ka DC tu ni tæ u e ka direction wa biang yow leh. Khadooh kam i toh mali nya wa u e khublei ya kini ki yaw em ini, ka toh ka CNI, ka itæ ka khamtam ka ya sa rai ko boon ki thaw kani ki parking kitu ni kitæ, toh ki yaw khat ko ka snoh kti ka, toh ki lang do i. Kitu ka jang i mali ka tæ kwah u e burom kyrpang ki, khublei kyrpang ki, wa da chim ta lang do i, wa da pynkhang lut ki waroh kitæ ki yaw wa em ha ki yong ki. Kamjooh leh ya katæ ka yaw chiap hapoh ka dorbar chnong Chutwakhu leh, da snoh kti lang do i, e khublei kyrpang ki. Presbyterian ka yaw, ong ba yaw chiap ko pala da ka Presbyterian. E khublei ki. Katæ toh wa ka mut, kiwa katkam ka meeting wa da yoh tu, kwah i kitæ tengah ka pynpaw i phi, kitæ toh da. O, hakhmat i phi ba chim ki kani ka kam ne ka yoh phi. Ha kani ka sngi ne, ha kani ka jingkhang yong i ynnin, mynne, i da leh u pynkhooid da i ya itu i thaw chong i. Da leh i, de wa de i da yow ong noh i kiwa toh wa neidaw iwa ka sorkar. Kat ym ye ka sorkar u e da ka kari wa u noh jhep i. Tæ kini ki toh ya kiwa chong dai, hynrei ymhoi de u pynroi ki ya itu. Wa ki toh chim ki ka jingkitkhlieh. Da de yo ki, ki wan na ka, da yo i kamni wa dep da em kitu wa bru tu, wa nga ho yow noh ki chwa, ki kam da kamni na. Tæ kitu hi kiwa chong dai heitu, kiwa chim ka jingkitkhlieh ya katæ kawa me i khooid i ya ka chnong. Tæ sa wi wan iwa u pynpaw i, wa toh wa ka booh dong wi u ni ki member ne. Toh chim i kani ki imagery wa kani ka yaw toh man ka pliang ja yong ki. Ymtoh ka thaw wa jhep. Ka ru kamtæ, katu wan na yoh i kani ka lesson, na kani ka jingjia jingman. Tæ man itæ iwa da jooh kyrpad i man chwa. Tæ hynrei katni tæ sñiaw i em hok wa u dawa i. Wa toh wa u booh noh ki de kitu ki kari, kiwa yow noh ki bru ya i jhep yong ki ha kini ki thaw wa jooh lang i jhep. Toh yow noh ki du heitu sa. Katæ toh ka jingdawa yong iwa ka municipal lada yoh itæ bor ka biang i kari wa yow booh wa. Tæ ka ten ne yow ya kan ba ya ni pra i, iwa man convenient. Da ya booh ka 2 kynta leh ne, ro chi sngi leh ne kamtæ. Khnang yow noh i bru leh tu yow lai tæ ni ka roi ka ai, tæ katæ toh ka jingmut yong i wo, itæ step yow ni yoh i kam ka awareness program.